Chin Connection thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zate in cibai. Tuini March ni 20, 2025, tlawngkai ni li zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awkmi pawl tla cu Falam i ralhrang kikawng that ngah, CDF Matupi Brigade 2 in thusuahnak thar an tuah. Tio tiva ah Chinmi pakhat a pil that. Sakai ramṭhen ah tualsung mipi 50 an thi. Israel in Gaza ah doawknak an fehpi thawksal ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang i rak ngaisak dingin kan lo sawm. Falam i ralhrang kikawng that ngah. Ralhrang Council le Chin Brotherhood karlak i doawknak a sosan zetnak, Chin ramkulh Falam khuapi sungah ralhrang Council pawl i neta bik a tangsun, Khalaya 268 Battalion Headquarter pi i ralhrang ralbawi Lieutenant Colonel Wui Lin Thun cu kap hnih doawknak ah a thi, tiah ralhmai thuthang cun an sim. CDM ralbawi Zin Zaw cun ralhrang Council pawl in Falam khuapi i neta bik a tangsun, Khalaya 268 Battalion Headquarter pi an sunlonak dingah ralhrang thazaang khal an bet aw nain Ṭangkhawm mipi ralkap lam cun March 17 sun ah ralhrang ralbawi Lieutenant Colonel Wui Lin Thun an thenfai thei. Ṭangkhawm mipi ralkap lam cun Falam khuapi sung i um ralhrang Council pawl i hmunpi cu an kulh thluh i nasa tukin ralhrang doawknak an fehpi. Hi ralhrang ralbawi cu a thi rori a si, tiah kan i lam khal in kan nemhnget thei. Mawlemia i a inn khal ah vuinak canser an hmanpi. Falam khuapi ralhrang thazaang betawtu pawl hi Ṭanmah 77, Thauh Cian i hrambuntu, Yata Khamaya 391 an si i, Battalion Commander ralbawi Mawng Khan Awng i hruaimi pawl an si, tiah kan thei. Ralhrang thazaang betawtu pawl hi minung 50 tluk hrawng an si i, ralhrang helicopter in ṭum hnih a hon thlak. Neta khal ah thazaang betawk an tumsal nain Ṭangkhawm mipi ralkap lam i an kah ruangah ralhrang thazaang khal betaw thiam nawn loin vanzam khal a kir sal. Ralhrang thazaang an betawkmi pawl khal Ṭangkhawm mipi ralkap lam in an zate tuk rori in ralthuam thawn an kai ngah zo. Yata Khamaya 391 i ralhrang pawl cu Intaw lamah thazaang an betawk tum nain Falam khuapi doawknak a sosan tuk ruangah Falam khuapi an hon thlah salmi pawl an si. Falam khuapi sung i um ralhrang Council pawl i Khalaya 268 Battalion Headquarter pi a thitu ralhrang Lieutenant Colonel Wui Lin Thun hi ralhrang phunsang tlawng ah a ṭum 47nak i training ṭheh zotu a si i, tui a thih tiangah kum 40 hri hruai fang a si. Ralhrang Council pawl cun Falam khuapi an sunlonak dingah ralhrang thazaang khal an betaw i, ram khat le ram khat doawk vek tuk rori in raldonak vanzam khal nasa tukin an hmang. Chin Brotherhood Secretary sungtel Robert cun Falam khuapi sung i ralhrang doawknak kan ṭheh felfai hrih lo ruangah thuhla cipciar i rel fiang ding a har zet lai. March ni 20 sun tiangah kap hnih karlak doawknak a um rero lai. Chin Brotherhood le Ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun a liamcia ni 9 November 2024 kum ihsin Falam khuapi lak doawknak a rak fehpi i, tui dinhmun ah Falam khuapi sungah cun ralhrang Council pawl i Khalaya 268 lo hmuahhmuah a dang ralhrang pawl umhmun khuarnak cu Chin Brotherhood le Ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kut sungin ziangkim felfai tein an la thei zo, tiah CDM ralbawi Zin Zaw cun Mawng thuthang ah a sim. CDF Matupi Brigade 2 in thusuahnak thar an tuah. Chin ramkulh Matupi peng sung i hrambuntu Chinland Council CC sungtel CDF Matupi Brigade 2 pawl cun hmunram um tualsung mipi siseh, an hmunram sung i hnaṭuantu pawl dinhmun khal in siseh, khuapi sung i lut sal zotu tualsung mipi pawl hnenah a hnuai lam vekin thusuahnak thar an tuahsak. Chin ralthuam kai pawl kom pahnih a simi CC le ICNCC karlak i rualremnak le lungrualnak a um rero lai fang caan a si vekin Chin ramkulh saklam hmunram sung i um Matupi peng sung i hrambuntu Chinland Council CC sungtel, CDF Matupi Brigade 2 le Chin Brotherhood sungtel CDF Matupi Brigade 1 karlak i lungrualnak a um theinak dingah CDF Matupi Brigade 2 hmunram sungah CC, CB ti i lungrualnak a siatsuahter theitu, ṭhekdarawknak ṭongkam pakhat hman hmang lo dingin mipi pawl hnenah theihternak kan lo nei duh. 2025 kum January ni 20 sun i thusuahnak kan tuahmi vekin Chin ramkulh Matupi peng sung i ralkiantu tualsung mipi pawl dinhmun in zalen zet i anmai umnak khua le ram i an kirsal theinak ding hrang i hmalaknak nei rero kan si vekin khuapi sung i kir zotu tualsung mipi pawl in khuasung le hramlak pawl ah a puak theimi pakhatkhat nan hmuh tikah a pehpar awtu battalion pawl hnenah a rang le min thuhla in sim ding khalin theihternak kan lo nei duh a si. Cuvekin Chin ramkulh Matupi peng sungah lutin hnaṭuan duhtu NGO, INGO le a dang pawlkom zovek an si hmanah Chinland Council sungtel CDF Matupi Brigade 2 Battalion zungah a hlan ihsin thuhla theihternak nan tuah ding i kan siannak a um hnu lawngah pehzom in hnaṭuan siannak nan ngah ding a si. Cuvekin Chinland Defence Force, CDF Matupi Brigade 2 hmunram sung i um tualsung mipi pawl hnen i bomnak nan pek tikah Chinland Council, CC, Chin Brotherhood, CB tiin anmai thinlung ṭhencat awknak um loin lo thei loin ṭanternak caan ṭha neimi hmang ṭangkai in tualsung mipi pawl i thinlung lak lut theinak dingah thurelpinak a hmangtu le hmunkhatte i a um zomi ṭhenṭhek aw ding i cangvainak tuahtu le a ṭha lo lam i cangvainak tuahtu kan lo hmuh a si ahcun ziangvek minung zovek pawlkom nan si hmanah nan parah nasa tukin hremnak kan lo pe ding a si, tiah CDF Matupi Brigade 2 cun March ni 20 sun i an thusuahmi sungah an tarlang. Ṭio tiva ah Chinmi pakhat a pil that. India ram Aizawl khuapi ah fimthiamnak zirin tlawngpil sung khua lam i a tlung tumtu Chinmi pakhat cu ramri pehtlaihawknak i Ṭio tivapi ah vansiat thlak zetin a pil that, tiah hmunram umtu pawl cun an sim. Hmunram um buaipitu pakhat cun vansiat thlak zetin Ṭio tiva i pil thattu hi Pu Lal Ro Khuma le Nu Rem Rem i teih fapa Elijah Lal Nun Hlima kum 15 mi a si. Elijah Lal Nun Hlima cu Aizawl khuapi ah tlawng a kai i tlawngpil sung khua lam i a tlun lamah Zokhawthar ah a riak. March 19 sun cu a rualpi pawl thawn Ṭio tiva i tak an kholh lai ah tuvekin tidai sung i a pil thatmi a si. Nunnak liamtu hi Ṭio tiva ah JCB pawl in leilung an laknak tikhur sungah a tla. Cutin suak thei nawn loin March 19 zanlam nai 2 tluk ah a nunnak a cem. Tidai sung i pil thattu Elijah Lal Nun Hlima i hringtu pa Lal Ro Khuma khal a liamcia Christmas le kum thar karlak ah ralhrang council pawl i kahmi ralthuampi puak i a peh ngah ruangah a ke ah hriamhma a ngah i tu khalah Kali khuapi Tahan sizung ah tuamhlawm rero lai a si. Curuangah tidai sung i pil thattu Elijah Lal Nun Hlima i ruak cu Tahan ah vui dingin an phur tum, tiah an innsang lam cun an sim. Tidai sung i pil thattu Elijah Lal Nun Hlima te innsang hi Sagaing ramṭhen Kali peng sung i um Letpanchaung khua i ummi an si, tiah hmunram um buaipitu pakhat i a simmi cu Zalen Media in an tarlang. Cuvekin Mizoram kulh sungah Paletwa raltlantu pawl umnak i nauhak pawl hrangah protein nauhak vitamin dawng pawl cu Norway i um Carson Baptist Church kawhhran pawl in an bawm a si, tiah ṭuanvo neitu lam cun an sim. Hi thu ah Paletwa Council raltlan pawl hrang cangvainak tuahtu lam cun nauhak pawl hrang vitamin hi Norway hrambuntu Carson Baptist Church kawhhran pawl i an bawmmi a si. A liamcia February thla sung khalah Tuidang khua i nauhak pawl hnenah bawmhnak an rak pe zo. Tuvek i bawmhnak in pekmi parah lungawinak sim cawk lo kan nei a si. Mizoram kulh sung i um Kaki, Lungpu le Khingdong khua i um Paletwa peng ihsin ralhong tlantu nauhak pawl hrangah khua pakhat ah vitamin dur 90 ciar an pe. Paletwa peng sung ihsin Mizoram kulh i ralhong tlantu pawl hi Kaki khua sungah innkhi 273, mipa minung 586, nunau minung 674, an zate minung 1260, Lungpu khua sungah innkhi 132, mipa minung 303, nunau minung 294, an zate minung 594 le Khingdong khua ah innkhi 139, mipa minung 250, nunau minung 275, an zate minung 525 an um, tiah Paletwa Council raltlan pawl hrang cangvainak tuahtu pawl in an simmi cu James Media in an tarlang. Sakai ramṭhen ah tualsung mipi 50 an thi. Sakai ramṭhen sungah tui 2025 kum thawk ihsin March ni 19 sun tiangah ralhrang council pawl in tualsung mipi umnak pat hrimin ralkahnak vanzam thawn bom an thlaknak ah siseh, drone thawn bom an thlaknak ah le duhtawk ih ralthuampi an kahnak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 50 an thi, tiah ramkhel thu ruang ih thawngtlatu pawl hnen ih bomsannak petu pawl kom AAPP pawl cun March ni 19 sun ih an report mi sungah an tarlang. Hminsinnak tuahtu AAPP pawl cun 2025 January ni 1 ihsin March ni 19 sun tiang Sakai ramṭhen sungah ralhrang council pawl ih kutthlaknak ruangah mawhnak nei lo tualsung nunau minung 27, mipa minung 23 an thi. Hi nunnak liamtu pawl hi an hmin thawn kan nemhnget theimi pawl an si. Nunnak liamtu tualsung mipi 50 sungah minung 38 pawl hi ralhrang council pawl in tumhrim zetin ralkahnak vanzam thawn bom an thlaknak ruang ih nunnak liamtu pawl an si. A liamcia ni 16 March 2025 zanlam khalah Wetlet peng sung ih um Sihkai khua cu zianghman davawknak um riai loin ralhrang council pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah kum upa lam minung pahnih, thlasiar nauhak pakhat le nunau minung pakhat, an zate minung pali an rak thi. Ralhrang council pawl in Myanmar ram sungah hramhram ih thuneihnak an lak ni 1 February 2021 kum ihsin thawk ni 19 March 2025 sun tiangah ralhrang council pawl kutthlaknak ruang ih nunnak liamtu, democracy ngah theinak ding hrangih cangvainak tuahtu le tualsung mipi minung 6412 an thi zo, tiah ram thukhel ruang ih thawngtlatu pawl hnen ih bomsannak petu pawl kom AAPP cun an report mi sungah an tarlang. Israel in Gaza ah davawknak an fehpi thawk sal. Israel rampi pawl cun Gaza hmunram sungah leilam in davawknak kan thawk sal a si, tiah March ni 20 sun ah official zetin thusuahnak an tuah ih Hamas ralthuam kai dinhmun in kan mipi ralphawi in an kaihmi pawl khal a ranglam in thlah thluh dingah netabik ralrinnak kan lo pe duh a si, tiah Israel ram lam cun March ni 20 sun ah thusuahnak an tuah, tiah AP thuthang cun an phuang. Israel le Hamas ralthuam kai karlak ih kahcolhnak an rak thawh January thla hnu lamah Israel ralkap pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlaknak ah Palestine mi le sa minung 400 tlun an thi zo, tiah Gaza hmunram sung ih um harhdamnak zungpi lam cun an sim. Israel ralkap lam cun ziangkim kilhimnak ṭha te ih kan fehpi theinak dingah le ram kan kauh vivo theinak dingah Gaza thlanglam hmunram, saklam hmunram le a lailitnak hmunram pawl ah leilam in davawknak kan fehpi thawk a si. Kahcolhnak tuah hrih dingin leitlun ram pawl cun nasa tukin forhfialnak an pe rero nain Israel ralkap pawl ih bom thlaknak ruangah Gaza khuapi lamzin parah beunak hawl ih ralkiantu minung tawlreh seng an um. Kannih Israel dinhmun in davawknak kan fehpinak hmunram sung ih um tualsung mipi pawl khal a himnak ah tlan thluh dingin ralrinnak kan pe zo. America President Donald Trump ih thurawn peknak vekin ralphawi an kaihmi pawl thlah zalen thluhnak dingah le Hamas ralthuam kai pawl cangvai nawn lo dingin ralrinnak pek an si zo ih Palestine mi le sa dinhmun in an umnak khua le ram ihsin ṭhawn aw thluh dingah le a mawi sawnmi hmun le ram ih um sawn dingah theihternak pek an si ih, asinain Hamas ralthuam kai pawl in ralphawi an kaihmi pawl an thlah lo a si ahcun, kannih cun nasa sawn in davawknak kan fehpi ding ih, Hamas ralthuam kai pawl khal kan cimit thluh ding a si. A liamcia ni 7 October 2023 kum ah Hamas ralthuam kai pawl in sual suah in Israel ram luh cilh ih davawknak a rak fehpi ruangah kan mi le sa minung tampi an rak thi ih minung 251 pawl cu ralphawi ah an kai. Ralphawi an kaimi kan mipi minung 251 sungah minung 34 pawl cu Hamas ralthuam kai kut in an rak thi, tiah Israel ralkap lam cun an sim. Hi thu ah tuihsun ni tiang Hamas ralthuam kai pawl cun Israel ralkap pawl in davawknak an fehpimi thu ah operation dinhmun in zianghman lehrulhnak an tuah hrih lo nain ram hnih karlak ih kahcolhnak a um theinak dingah lamzin kan ong ih thu rel tlang ding khalin kannih lam cu kan man ringring a si, tiah Hamas ralthuam kai sung ih thusimnak nei theitu pakhat ih a simmi cu AP thuthang in an phuang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.